И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунугдал вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунуг Чпир хуьре жервал я. Чпир хуьруьз Эйваз муаллимдиз Дагъустанда ашукь Ширинан хва, ашукь Шемшир мугьман хьанлани ван атанва заз. Гьа ван атункумазни зун атана акъатнава Чпирдал. Патавгай хуьре Эльшад муаллимни атанва, къе инал са мярекат ава, гьа мярекатдин чав квев агакьарин патакай зани къенин гунугдиз авалзава. Менфят къачуна жуваз авай чӀавиникай лугьуз кӀанзава: чи гунуг кхьихь, чи гунугдин лайк дуьгмедал илиса, чи гунуг пая, чи гунугдиз килигзавайбур пара хьурай. Эйваз муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Вуна лугьузва хьи, Чпирдал чун атурай, рагъ атурай. Чун ваз мугьман я, вун чаз мугьман я. Ашукь, вун атурай, рагъ атурай, ашукь. Эльшад муаллим, вун атурай. Чун вари чун атурай, рагъ атурай. Вуч хъсан я чун къе атана. И цацарилай, рекьерилай, дуралара авай цаварилай камна, ватандай ватандиз, хизандай хизандиз, рикӀяй рикӀиз, къе зи рикӀ алай ашукь стха илифна заз мугьман хьана, зи ярар-дустар мугьман хьана. Ашукь Шемшир, хурал чуьнгуьр, къе вун атун сир хьана, дидед чӀалал авазрин хал, гевгьер хьана, дуьр хьана. Нусрет, Осман алатайла, Абдул, Ширин хкатайла, зун Шемширав агатайла, заз и сенят пир хьана, заз и сенят пир хьана. Масад хьана зи гьай-гьарай, дегиш хьана рикӀевай цӀай, ви чуьнгуьрдин симерив гвай аламатар чир хьана, аламатар чир хьана. Эй, Дагъустан, эй, са лезги, лугьун за ваз, и стхадал мехъерят къваз. Са чӀавузни шаир Эйваз такурай ваз. Дуьнья накъвад вир хьана, дуьнья накъвад вир хьана. И дуьньядиз кӀанивал чкӀурай, кӀанивал алахьрай, дуствал алахьрай, гьалалвал, хвешивал алахьрай, Эльшад муаллим. Чуь чанар сагъ хьурай. Сагърай, Эйваз муаллим. Рак, икӀ лугьудай, атай чӀавуз кӀвализ мугьман, рикӀ ахъайда лезгиди, хъуьрез-хъуьрез кӀвалин варар, рикӀ ахъайда лезгиди. Чуьн атурай, рагъ атурай, рехъ атурай кӀвализ чи. Чуьн гелерай къурбанд тирда, рехъ атурай кӀвализ чи. Ашкъи аваз акъатайла, ша лугьудай мецериз кьий, хъуьрез-хъуьрез вини кьиле ацукьардай кӀвалериз кьий. Ашукь, чуьн атай, вун атай рекьериз кьий. Дагъустандиз, чи буба ашукь Ширин лагьайвал, Дагъустандиз саламар лагь. Хер, ана чи хайибур, кӀанибур вавазва. Камран ман, са Эльшад мандиз яб гун чна. Яб гун ман, Эльшад ман. Эльшад ман, ашукь син явун хъия. Эйваз муаллимдин межлисиз мадни мугьманар атанва. Эйваз муаллим, межлис вид ятӀани, гунуг зуд я. Экила за чи ашукьдизни чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай лугьузва. Ашукь Шемшир, заз чиз, вун Гуьржустандай ягъана, Тифлисда цавара атанва Бакудиз, Бакуда вун фенва завахир Шекидиз, Шекира фиярин мурасрал кьил чӀугуна, гьанра хьана, гьанра хтун хъувуна мад Бакудиз, гьана хтана, хтана хьана Нусретан сурални. Пара, пара хъсан кӀвалахна, суваб кӀвалахна, и гила вун и атай рекьерикай, хваларикай, ви атунин ниятрикай са кьве ихтилат авуртӀа, яб гудай чна. Сагъ хьурай, Камран стха, салам алейкум лугьузва за чаз яб гузвай кьван агьалийриз, чи багъри инсанриз, чи чӀал чидайбуриз, чи сир чидайбуриз, чи гафуниз яб гудайбуриз чӀехи рикӀин сидкьидай салам гузва. Чаз гьуьрметзавай, чи сенятдиз гьуьрметзавай кьван инсанриз. И сенят ахьтин сенят я, виринра, вири инсанрин вил галай, акуна кӀандай, гьадахъ галаз алакъа кӀандай, пара ихьтин еке гьукум авай, сир авай сенят я. Гьайиф хьи, бязи инсанри кьатӀузвач, чир жезвач, амма чир жеда. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди гайи затӀ инсанар патал, адан къуват, адан лезет виридаг агакьда. За ихтилат икӀ башламишин. Дербентдай акъажна зун, Махачкъаладай ягъана, чеченрин гьукуматдилай алатна, ингушрин гьукумат алатна, са шумуд гьукумат арада ава. Ахпа Осетияда. Осетияда акъатна, Осетияда, Гуржистандиз акъатна, Тбилисидай. А чӀехи перевалрай, сувун кукӀвара тӀуз. Такунвай кьван аламатар авач, вирини гьар уьлкведиз фейила, гьар тӀебиат гуьрчег я. Гьар тӀебиатдин инсанар гуьрчег я. Вири хъсан я. Анжах ки инсанрин кьилел алайди четинвал акурла пара бейкеф хьана зун. Инла Инла Дагъустан аквазвайди ша. Кьве къадам рекьиз дуьньядилай элкъуьрна элкъуьрзава инсан. Идан сир, идан ам вуч сад ятӀа, садан кьилни акъатзавач. Гьеле тӀалабда Аллагьдивай, къуй чи тӀалабуниз килигна Аллагьди са рехъ ахъайрай чаз. Виридаз мумкинвал жезвач, язух я халкьдин, уьмуьр я физвайди я. РикӀе са дерд аваз финни, жуван архадихъ галаз, рикӀ алай дустарихъ галаз хуш-беш авун рикӀе аваз 10 йисалай пара я. Айваз стхадихъ галаз, Кемран стхадихъ галаз чна зенгер ийиз, чна гьамиша лугьузвай: я стха, и къужахламишна са салам алейкум, са гьал-агьвал мус ийида чна. Ихьтин мурадар аваз, къе зун мураддик агакьна, акьван заз хуш хьана. За ихьтин са гаф лугьумаз, инал къведалди, и жуван чанда са дерд авай хьиз, беден зайиф жезвай югъ-къандава. Акьван рикӀе гьахьтин мурад авай, за лугьузва, и патариз мус хкведатӀа. Гьар йисуз къвез, неинки са гьеле и деред туш, а атӀана чи мирасар, багъри инсанар, гьикьванбур вил галаз акуна хьи, къисмет хьана, Аллагьди гьахьтин къисмет ганва. Ина гьатӀуз фена зун акъатна Шекидиз, Шекида ашукь Сакитан руьгьдиз зиярат авун. Гьана Шекидин канал атана передача, амна хабар хьана зун гьаниз фена лагьайди. Бес икьван инсанри гьуьрмет аваз, муькуьди, им са еке бахт тушни? Ана хъфена Къебеладиз жуван хуьруьнбур, мехъерик. Шекидин канал атана мехъерик, мехъер снимать авуна. Ана хьайи кӀвалах туш тарихдани. Чи лезги мехъер акъудна телевидениедиз, Азербайжандин каналриз. Има ихьтин бахтни хьанва, ихьтин кӀвалахар арадал атанва. Ана хтана Бакудиз, Бакуда хъсан дустари къаршиламишна. Гьана гьатӀуз рекье хтуна, къе хтана зун дуьз. Кцариз. И Дагъустан аквадай. Пелел. Пелел хтанва. Им цӀук, им цӀук пел лугьузвайди я. Чпихвили. О, ина хтана и куь хьтин стхайрихъ галаз къужахламишна салам гун, пара хуш акуна заз. ГьакӀ хьайила, Аллагьди куьн хуьрай, Аллагьди куьн саламат авурай. Квезни мумкинвал хьурай Дагъустандиз атана. Ша, ша кван, ша кван, са мугьманар мад кваз, веч ачух. Ша кван, ашукьдин чуьнгуьрдин ван атайла мугьманар, мугьманар гаф жезва. Ма, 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 вучли буба идиз ки. Ша, гьина туй, рагъа туй, ша ягата. Вуни мел мехъерин санаткар я, зан мел мехъерар тухузвайди я, за тухузвайди я. Эйваз малимди са шиир кхьенвай. Варз алай йиферни эквер я заз хуш. Чи патав атайла, цуьквер я заз хуш. Чун квез несиб жедай мехъер я заз хуш. Я чан лезги гада, я чан лезги руш. Ашкъидин бахтунай агакьнава гъил, гьатнава ахъаймир пад хьайитӀан чил. Яр квачиз рикӀ сефил, и алем сефил, ашкъи рикӀин, ашкъи рикӀиз хуш. Я чан лезги гада, я чан лезги руш. Бахтунин къенивал кхьун хьуй пеле, ашкъиди рикӀера хкажрай кӀеле. Чун къени жуьт хьурай Аллагьдин виле. Я чан лекьрен шараг, я чан тӀавус къуш, я чан лезги гада, я чан лезги руш. РикӀ рикӀиз даях хьуй, мез мециз пайгар, кьезил хьуй гьар са кам, хъуьрена шагьвар. Ахъайна шаир Эйваза шиирдин дафтар, ийида алхишар, гьуьлуьл хьурай нуш. Я чан лезги гада, я чан лезги руш. Я чан лезги гада, я чан лезги руш. Вирида кӀваларал, вири гьаятрал, вирида ери бинерал мелер, мехъерар кьисмет авурай. Ашукь, Аллагьди уьмуьрар кьисмет авурай. Амин. Чна ваз са мел мехъериз эвер гуй. Амин. Чун вири Хвашкандай Эйваз малимдин кӀвализ атана, дустар я, ярар я. Къуй чаз виридаз Аллагь куьмек хьуй. Аллагь куьмек хьуй. Чи кӀваларизни, Эйваз малим, чун мехъерик, шадвилерик къведин кар хьуй. Ашукьдинни чан сагъ хьуй. Чаз и гьаваяр ягъазвай. Аллагь куьмек хьуй чаз виридаз. Ани къа хтана къе, вуч хъсан кӀвалах хьана, ашукь Нусретан сурал фена зиярат авуна, гьадаз са дуьа авуна. Гьадаз пуд къулгьуваллагь кӀел авун, еке савабдин кӀвалах я заз чиз, гьамани агакьна. Аллагьди кьабулрай. Къуй, гьахьтин касариз Аллагьди регьметрай, вири дуьньядилай физвай кьван инсанар гьабур, гьелбетда, Аллагьди женнетдиз кьисмет авурай. И амай, и гьабуриз гьуьрметдай, гьабурин сенятдиз, гьахьтин инсанрин тӀвар рикӀел къекъвезвай инсанриз Аллагь куьмек хьурай, абурун кӀвале гьамиша шад гьалар, шад межлисар, шад кӀвалахар артух хьурай. Са мани гила и ватандиз атайла, ашукь Нусрета са шагьзада хьуй, са ярвани хьуй, са пара манияр авайди хъсан, ихьтин мехъерин яб гудай. Са мани ягъин бубадиз, заз чиз, са шагьзада мани лагьана хьайитӀа, пара хуш. Пара хуш жеди бубадиз. Къуз ватани чил шиведи аязди, къузва зи рикӀ ви ашкъидин авазри. Къуз ватани чил шиведи аязди, къузва зи рикӀ ви ашкъидин авазри. Чуьнгуьр яни, тар яни вун, шагьзада, вилерин ахвар яни вун, шагьзада. Чуьнгуьр яни, тар яни вун, шагьзада, вилерин ахвар яни вун, шагьзада. Цуьк яни вун, багьа махад тахьанвай, бахча яни гьеле бегьер таганвай. Цуьк яни вун, багьа махад тахьанвай, бахча яни гьеле бегьер таганвай, я тахьайтӀа булахдилай жагъанвай, нарагсарди яд яни вун, шагьзада, вилерин ахвар яни вун, шагьзада. Чуьнгуьр яни, тар яни вун, шагьзада, вилерин ахвар яни вун, шагьзада. Къурбанд хьуй сунени катран вилериз, бахчада авай назлу йифек гуьлериз. Къурбанд хьуй сунени катран вилериз, бахчада авай назлу йифек гуьлериз, чигани ва лашкар тахьуй эллериз. Чигани ва лашкар тахьуй эллериз, чар авай тар яни вун, шагьзада, ашкъи вилин пар яни вун, шагьзада. Чуьнгуьр яни, Яни вун шагьзада, вилерин ахвар яни вун шагьзада, чуьнгуьр яни тар яни вун шагьзада, вилерин ахвар яни вун шагьзада. Сагърай. Сагърай, яшав, сагърай. Байихтир бахт, рехне квачир тахт, уьмуьрдин хуш вахт, бубани диде. Зи цаварин чӀал, иман авай кӀвал, рикӀин секин гьал, бубани диде. И цӀарарин сир, яр-дуст, чир-хчир, са мубарак пир, бубани диде. Чим гузвай лувар, ашкъидин сувар, чилерни цавар, бубани диде. Заз чан гайи чан, кьве агьли иман, ферзивай карван, бубани диде. Туьтуь хьиз туруз, за тӀуьр гьалал кӀус, хизандин намус, бубани диде. Зи ргазвай рикӀ, гьиссериз шерик, са жуьт малаик, бубани диде. Халикьдин къисмет, суфрадин няметӀ, шаирдин девлет, бубани диде. Аллагьди несрет гурай ваз, малим. Рагьмет гуй абуруз Аллагьди ва рагьмет мурадин чна. Сурариз нур гурай Аллагьди. Яшамиш жезвайбуруз Аллагьди несрет гурай. Тебур ба кьиле ваз чи вири диде-бубайриз сагълугъ гурай вичи. Ма ихьтин шиирар, ихьтин манияр, ихьтин мугьманар, ихьтин гуьзел тӀебиат акурла, ихьтин хъсан кӀвалахар акурла, ахпа ахквазва маса дявеяр дуьньядал алай, маса четинвилер, кӀеви хьанвай рекьер акурла, фикирар ихьтин къалабулухдик кутазва, жуьреба-жуьре гафар рикӀел къвезва. Гьеле са гьабдаз, гьа кӀвалахриз багъри яз са шиир кӀелда. "Гьайиф дуьнья" лагьана. Гьайиф дуьнья, гьайиф. И дуьньяни патар ктӀай, кӀасар ягъай ич хьиз хьанва. ТӀур экъяна къен эчӀи хьай, шиш эцегьай кьич хьиз хьанва. ЦӀай алахьна куьз яру хьай печ хьиз хьанва. Гьайиф дуьнья, гьайиф. И дуьнья вич тек са кӀвалик куькӀуьрай, са хизан хьиз вири элдиз туькӀуьрай. Гум галачир вуч ялав я, туьхуьрай. Аллагь сад яз ара чӀурна халкьарин. Гьукуматар сад-садакай пай хьана. Урус, бендер, Япония, Китай хьана. Гегьенш чилел ийир-тийир зай хьана, Аллагь сад яз ара чӀурна халкьарин. Лезгин, чечен, казах, туркмен, азербайжан лугьумир. Ният кьацӀай касдив миллет вугумир. Халкьдин къене кур инсан яз къекъвемир, Аллагь сад яз ара чӀурна халкьарин. Хизанрихъни жеда гьахьтин гъалатӀар, пай тежез кӀвал, авай къажах алатар, куьз герек я гьахьтин девлет-манатар, Аллагь сад яз ара чӀурна халкьарин. Гьат тавурай гьич са касни кӀевера. Стха вах я, а чӀавуз вин эвера. Куьрпе аял секин тазмач кьепӀера. Аллагь сад яз ара чӀурна халкьарин. Ашукь Шемшир, ихьтин мердвал низ къведа? Ин хуш чӀалар михьи мермер низ къведа? Худад патай зи риваят сир жеда. Худад патай зи риваят сир жеда, Аллагь сад я. Аллагь сад я, ара чӀурмир халкьарин. Ара чӀурмир халкьарин. Аллагьди саламат авурай куьн. Аллагьди дуьньядал сагъвал, саламатвал, дуьзвал къугъурай. Регьим гурай вири инсанриз. Галатнава. Галат. Лугьуз тахьуй шаир Эйваз сефил я. Хайи чӀалал шиир кхьид бахт ава. Квез акӀ жемир зи дердияр тӀимил я, зи дуьньядиз, зи кьатӀунриз гьар береда вахт ава. Тек Худадал яргъи ийиз гъил жуван, инсан я зун, дурум гуда азабриз. АлакьайтӀа къелем гъиле кьадач за акур чӀавуз садни куьда татабриз. И иер бахт гьар инсандиз несиб туш. Шиир ялав, шиир рикӀин цӀай я зи. РикӀин булах, чешме я зи хиялрин. РикӀин булах, чешме я зи хиялрин. Лезги шиир, хайи чӀалан пай я зи. Лезги шиир, хайи чӀалан пай я зи. Элкъвена са вулкандиз, галатадра чун хъсандиз. Хайи чӀалал ватандиз салам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Иф аватрай цлалай, циф аватрай кьвалалай, чуьд аватмир чӀалалай. Алам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Хъфидайла луж галаз, чӀехи рагъдин вар гатаз, атай чӀавуз хабар кьаз, Алам гана шиир зи. КӀвал къени хьуй лагь, ви кӀвал къени хьурай, чан жуванбур. Ажуз я зун шиир кхьиз чӀалакай. ЧӀехи Шагьдин кукӀуш рехи кӀвалакай. Хкатди сад хабар тушиз къвалакай, лугьуди ваз мекъвел кьван я лезги чӀал. Низ герек я рекъел кьван я лезги чӀал. ЧӀуру чӀижер такурай заз ватанда, хайи чӀалан къуват ава зи чанда. Гьалал шиир тушан хьанва и танда. Дидеди чӀал гьар инсандиз пир хьурай. Чун дуьньядиз, ашукь стха, чун дуьньядиз лезги чӀалав чир хьурай. Амин. Чи чӀал сагърай, Иршад муаллим, давам ая, давам ая, Иршад муаллим. Сад Иршад муаллим. Сад кулах я. Я къажайрагъ, экуьн ярар, я къажайрагъ, экуьн ярар, Дагъустандиз саламар лагь, чи дустариз саламар лагь. Йифен жавгьар, вацран нурар, йифен жавгьар, вацран нурар, Дагъустандиз саламар лагь, чи дустариз саламар лагь. Гуьлдав ацукь тавурай хар, гуьлдав ацукь тавурай хар, билбил тахьуй кӀвал рахар, билбил тахьуй кӀвал рахар. Мани месел алай вахар, мани месел алай вахар, Дагъустандиз саламар лагь, чи дустариз саламар лагь. Багьа заз жеч ватандилай, багьа заз жеч ватандилай, кӀанда фияр заз чандилай, кӀанда фияр заз чандилай. Ашукь Ширинан мецелай, ашукь Ширинан мецелай, Дагъустандиз саламар лагь, Дагъустандиз саламар лагь, Дагъустандиз саламар лагь, Дагъустандиз саламар лагь, гьей. Къайил хьун. Къайил хьун хъсан я жегьил береда. Садра пагь атӀай кас четин хъуьреда. Тух хьайи шаирдиз Керем жуьреда. Дарман чагъаначтӀа, шел герек авач. Гафунин верцӀивал къурбанд тирда сир. Тух шенач дуьньядикай ятайтӀан эхир. Чан алаз гафунин хьаначтӀа къадир, шаир хьунел кьадай эл герек ава, эл герек авач. Вилик ква алемдин рикӀ лугьун ктаб. ЧагъайтӀа атӀутӀ рехъ зи кьакьунра таб. Арада элкъвейрал хьанватӀа татаб, зунзавай къакъуддай сел герек авач. Заз течи зинжуре кӀвалах хьанава. Дуьньядиз тапарар алахъ хьанава. Гьей, варцел виридал чӀалахъ хьанава, я шейх. Гьей, варцел, дуьньядал чӀалахъ хьанава, Меккедихъ галачтӀа. Меккедихъ галачтӀа, кьел герек авач. Ашукь стха, ви гъил кьуна, хайи чилел экъвена зун. И дуьньядин иервилихъ кьведни санал къекъведа чун. Алудди за куна вил, далда кьуна ракъинкай гъил. Са легьзеда туна сефил, и накьвад экъечӀеда зун. РикӀ са пата, руьгь са пата, мез алахъна тийиз хата. Ватан лугьур и кьибледа ара-ара ишеда зун. Ара-ара ишеда зун. Вил вегьена фейи рекьиз, кьил кутуна шиир кхьиз. Лугьумир вун чпир хуьруьз. ГьакӀ атана хъфена вун. ГьакӀ атана ашукь Нуьсрет, ашукь Нуьсрет кьвед лагьай сефер лазим. Ашукь Шемшир, стха, вун къе гьакӀ атана хъфенач. Вуна чпир хуьрел жува гел туна, ви нехиш туна, и кьилел шаирар пара хьанди, алимар пара хьанди, Алам ТВ-ди, Камран стха чун. Чун тарих тетеда, зи чан сагърай вирида. Дагъустандин кьакьан дагъларин къиле, Дагъустандин кьакьан дагъларин къиле, михьи гьава серин я тарфи ярин, михьи гьава серин я тарфи ярин. Булахрини гуьрчех яйлахрин къене, булахрини гуьрчех яйлахрин къене, артмиш язва мал-девлет тарфи ярин, артмиш язва мал-девлет тарфи ярин. Гайи буйругъ кьилел тухуз хизандин, гайи буйругъ кьилел тухуз хизандин, зегьметдикай пайдах на гьар инсандин, зегьметдикай пайдах на гьар инсандин. Ашукь Ширин цуьк авурай ватандин, Ашукь Ширин цуьк авурай ватандин, кьегьалвилин гьунар ава фин ярин, кьегьалвилин гьунар ава лезгийриз, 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 кьегьалвилин гьунар ава лезгийриз, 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 кьегьалвилин гьунар ава лезгийриз, ай жаным. Давам хьуй, давам хьуй, я, я, я. Чан сагърай, ашукь, ви рикӀ сагърай. Симсар тухвадиз ахпа лагьайтӀани, сагърай. Ашукьайдиназ и рикӀелай, и мецелай, и гафунилай, и зи чилевай хъвердилай салам ала. ИкӀ элкъвейрал Дагъустан я, Шагьди кукӀвалахъ, Шалбузди кукӀвалахъ, Жалгъандал кьван, Пилел кьван вари аквазвайди я, СтӀалин хъвери аквазва. Салам гуда хайи чилиз, хурал туна гъил, бес накьвадиз, бес ватандиз агъуздачни кьил? И чил, и эл гьамиша аваз хьурай, инал гьамиша ашукьдин, чуьнгуьрдин, манидин, хъсан инсанрин хъсан ванар хьурай. Дуьньяда санан ягъ-ягъун тахьурай, санан дявеяр тахьурай, вири дуьнья саламат хьурай. Я вилер галатнач, я рикӀ ацӀанач. Я вилер галатнач, я рикӀ ацӀанач, и танда са зурзуни фин акуна. Вуч хьана, вуч хьана, сир амукьна са. Валлагьи, атайди йигин акуна. Какахьна сад-садак зи югъни зи йиф. Зун вичиз килигнай, вич чилиз гьайиф. Бес вучиз акунрай туна зун къекъиф? И рикӀини гъил кьуна хъфин акуна, и рикӀини гъил кьуна хъфин акуна. Вучиз а легьзеда кӀвалахнач кьили, са келме раханач ваъна заз гъили. Гуьзел нашиди тир, шаирни дели, гаф лугьун заз пара четин акуна. Эхир шаирди мез чӀалал атана, гаф-гафун, рикӀ-рикӀин къвалал атана, хиялдиз са регъуь аял атана. Къаншардиз дуьнья руьсачин акуна. Хуш хьанай гуьзелдиз шаирдин аваз, рикӀе ашкъи аваз, мецел шиир гваз. Гатфарин экуьн хьиз хъуьрена Эйваз, кьве рикӀяй сад атай амин акуна аясу. Чан сагърай, ашукь. Са зарул мани хьиз кьузарихъ цӀигел, думдуру чешмедай ргаз ава зун. Уьмуьрди шагь камар вегьенвач чӀале, инсанрин рикӀерай акваз ава зун. Зун хайи накьвадин сифте муьгьуьббат шаирди байихар, кьатӀунар хьана. И рикӀе шиирдин цӀерекӀ кайиди гел тахьай кукӀушдин акунар хьана. Ашукь, гел тахьай кукӀушар. Шагьди кӀукӀвалла живедал сацни гелни алач. Гел тахьай кукӀушар. Садавай, нуцӀравай, кьушравайни акъат тийизвай кукӀушар я. Чан сагърай. Валлагь, ашукь, са межлис хьанай, са вад йис вилик, хуртӀа касди зун мехъер межлис хутах хьана Бакуда, театрда. Гьа, Камран муаллимди зун кутада хурук хьи, ва кӀанидаз кхьей шиир яда, бес а гила яшар 60 жедамаз, гьабур гадачӀваз, аял чӀваз кхьейди ваъ лугьуда. Зани цурарнай, ма адан гъил къачунач, гила гьа шиир лугьун, машаллагь. Гьа. Са руш авай, 15-аваз кхьей, тӀимцидиш мус кхьей хьана. Са руш авай чпир хуьре тӀанукӀ тез ухшар. КӀанивилин ваде хьанвай, 15 тир яшар. Атанавай чи къунши мягьледиз, къуншидал мугьман. Ашукь хьанай а рушал зун, амачиз аман. Гьатна рикӀе ашкъи бицӀай, зи рикӀ фена, Керема цӀай кьуна, цилерик фена. Ингье гила, ам чи кӀвале чай гъиз ава за, за яшукь, чӀугурвиляй за вичин наз. ЧӀугурвиляй за вичин наз. ЧӀугвазва зи наз, чӀугвазва зи наз. Чан сагърай, ашукь. И шиир лугьун фикирзава. ЦӀийиз илгьам куьпӀей са жегьил инсан чидан шумуд жуьре шукӀ хьанатӀа тан. Бес вучиз икьван пис атана девран, лагьайдак атазва дуьньяди пехил. Лугьумир шаирдин пара я тахсир. Шумуд кӀвач галкӀана, рехи жезва мег. ЦикӀерин сикӀвили ватӀанай зи рехъ, лекьери лув гана амукьайла тек. Амукьна зун тек, инсанри къен чидач, винел пад я пир. Лугьумир шаирдин пара я тахсир. Марфадал кьежена, харцик атана. Бахтуни чуькьвена, уьмуьр кьатӀана. Шумуд гъам акуна, шумудни са сир, лугьумир Эйвазан пара я тахсир. Лугьумир шаирдин пара я тахсир. Чи дагълара, Макьарабад чи дагълара. Такурла гьич чӀалахъ сес гиз. Заз ихьтин са ихтилат ван хьи, дуьз дуст Абдулгъафар Исакович ава. Гьа лугьузвай, фия Салаватдин перевалда, ягъан рехъ авай тирвалда, Шекидин хуьрериз, Къахдин хуьрериз. Вун гьа рекьера фейи кас яни, тахьайтӀа вазни ван хьанани? Зи уьмуьр гьана акъатайди, гьа перевалда. Гьа, Дагъустанда, Азербайжандиз. Аял вахтар, амма гьи хуьруьз физвай чун, Азербайжандиз? А пата Филиф хуьруьз. Филифриз. Филифар ма, Фили лугьузва. Гьанизни фенвай зун. Варташин районди Филифар хуьр тир. Исятда Огъуз район. Ахпа Шекидиз физвай хуьр Хинери хуьр. А, Хинери хуьр. Ахпа Шамахи патариз физвайди Къурушни хуьр. Гьар хуьруьхъ вичин районар ава. Ана фия акъатайла, гьикьван чӀавуз за мичи хуьруьз гена кутула? Гьа са тӀимил вахт. ГьикӀ лугьун ваз? КӀвачи-кӀвачи фена хквез жезва. БалкӀандал алаз физан, кӀвачи-кӀвачи физан? Инихъ хьтин имканвал аватӀа. БалкӀандал алаз фидай имкан авазва? Авай, гьа, балкӀан ана авай чаз. Араба галачиз. Жегьилар чаз балкӀан акъваз ам жезвачир. Гьа, рагар атӀуз физайди. Ма, балкӀандал алаз рехъ кьуна фена кӀанзава. Гьа, вуна. Пейде фидайла, гьа, рагар атӀуз. Гьа, рагар атӀуз хуьнихъ акъатайла, нянихъ гязван, хуьре. Фена хквез жезва. Гьа, фена хквез жезва. Гьа. Гьакьван мукьвал тир ана. Ну, вот са, гьикьван лугьуз, са 40 километр, гьич пара хьайитӀа. Ага. Адлани тӀимил хьун мумкин. Чаз райондилай, Ахцегь райондиз къведа. Гьаниз мукьвал. Мукьвал. Рехъ гекъигна хьайитӀа. Ну, четин я, ма, дагъ я, сур я. Мукьва-кьилияр гьана исятда амазма, ма завай. Ис гьа пад вири чи лагьрияр, чи инсанар, ма гьа хуьряй куьч хьайибур, ма са хуьруьнбур. Мирасар гьикьван ва гьа пата. Гила ваз гьабур акуна йисар хъфена. Гьабур гьалар гьихьтин? Валлагь, гьабур гьаларни гьич алар хьиз. Эй, низам я, дарих я, пара дарих я. Пара дарих я, гьаналда ихьтин ихтилатар хьанвай, захъ галаз мад фенвай гада гьаниз. Гьана аял вахтунда хьанвай, уьмуьр гьална ава. Гада галай чахъ, инсана. За даже къейд авуна, чина лагьана за, вичини ранг а патавай хьиз авач, ида, амуч сади, Мехсер. Лана вуч ина хьайиди, лана вичи аял вахтунда. За кьатӀана, за вичини ранг гада. Ранг ачух хьанвай, гуьгьуьл ачух хьанвай. Гьар инсанди ватандихъ ялда. А ватандихъ феркь авач ама, тафават авач ма гьидуза. Ам гьина кӀанда хьуй, Азербайжан хьуй, Дагъустан хьуй, Урусат хьуй, ви аял вахт вун гьина хьанатӀа, гьанихъ ялда. Гьа аял вахтунди ваз дустар гьина хьанатӀа, гьинихъ галаз ви алакъа хьанатӀа, яшайдиган рикӀи гьанихъ чӀугвада. Ашукь, зун рикӀел алама, ракъера хабарда, гьар йисуз квез Азербайжанда, Бакуда фестивалризни эверзавайди, вун Айдун стхани галаз фестивалра жезвайди. Жезвайди я. Гила гьа фестиваларни амачни, эверзамач, жезмачни? Четин жезва, ма гьеле гьа. Хьун ийизва фестивалар. Анжах квез эверзамач. Ну, гьеле четин я, ма, рекьяй. Эвер авуртӀани гьана гьазур вахтни жезва, месела, и сад къведайла за, гьа, са гужуна агакьнавай паспорт хъувуна, цӀийи паспорт. Амма жезва, тайтӀа жезва, четинвилик къвезва, ма. Ну, тӀимил хьанва, къе гьана хьиз фестивалар, концертар, эвер гунар, гьа, инсанризни чизва хьи, рикӀевил я инал, инжикилиз кӀанзавач, четин я. Эгер рехъ ахъа хьана хьайитӀа, эверда хьи, мехъерик жезва чун, гьикьван мехъерик хьанвайди я, фестивалра хьанва. Гьахьтин гьалар. Заз са кьве йис вилик, кьве йис хьана шиш са вахида, СтӀал Сулеймана 145 йисан юбилейдиз Ашукь Айдун атанвай. Гьам гьанал акуна заз, гьанал атанвай. Ну, абуруз рехъ ахъа яз атанвай, абур гьина атанвай, гьи рекье, мукьвал атанвайбур. Гьукуматдин делегация яз атанвай. Делегациядиз ана инихъай абуру документ туькӀуьрзава хьи, командировочный рекье твазвай чар хьайила, рекье тваз ихтияр жезва. А вун вак галаз къвезайла, вак жуван маса формада. Ам гьукуматди рекье твазвайди. Акайла регьят жезва. И ашукь сенятдин, хизан вири машгъул я ашукь сенятдал. И ашукь сенят чи са бязи санал лугьузва хьи, има рагъ акъатдай патай халкьарин сенят я лугьузва, Кавказдиз цуьгъана атанвайди лугьузва. Завай хьайитӀа, Кавказда чуьнгуьр хьанва. Гьа, цуьне гъиле ва, адаз вуч лугьузва заряддиз? Чуьнгуьр. Чуьнгуьр. А чуьнгуьр абурузни авазва, иште, гуьржуьризни. Абурун чуьнгуьр лугьузва. Авазва. Ахпани са чӀавариз лезгийри, СтӀал Сулейманав гвай чуьнгуьр фикир гайидани цуьне? Къачи пуд сим алай чуьнгуьр тир. Амма къенин юкъуз шумуд сим алай? КӀуьд сим. КӀуьд сим алай, гьалзатда. Игер и кӀуьд сим алайди, и пуд сим алайди тафават вуч я, абурун дегишвилер вуч я? Ада са дегишвални авач. Ада дегишвал, а вахтунда абур ийизвай устӀарри, начальный абур я ма ийизвай форма. Гьа, гила-гила уже гьадан, адаз атанвай хьи. Форма абуру, гьа, 100 йисандагъа, 100 йисандагъа, бес, гьада ам физва. Сес, идалай чӀехи хьайитӀа, уже сес чӀур жез. А гъвечӀи хьайилани бегьем сес жезвач. Ай, иззатда ида гъвечӀи ава. Аварив ам гвазва, тамбур. Тамбур. Гьадан зава кьве симена лагьайтӀа пуд сим. Жезва пуд, жезва, жезва пуд, жезва. Гьабуру гьадал. Ну, гьабуру гьадал и Кавказдин халкьари гьаваяр ягъазва. Идал я чуьнгуьрдал, и жи иззат и цӀуд симлай чуьнгуьрдал Кавказ халкьари гьаваяр ягъаздан? И чуьнгуьрдал ягъазай гьаваяр са дагайни жезвач. Ида вири гьаваяр кӀан хьайитӀа язва. А ида язай гьаваяр маса иструментдикай жезвач, элетдикай. Гьавурда. И элет виридалай къуьветлу элет я. Гила за са ам къалур ква, тафават къалур ква. Гьа са гьава Кавказ стилдани ягъ, са гьава Иракьа, за патай халкьарин стилдани ягъана. За гьам ягъада, гьа, вуна гай суалдиз за тамам жаваб гума, ихтияр аватӀа. Я вади. И вуна гай суал, им чи халкьдин элет туш лугьудай ихтилатар ава, бязи кхьизва комментарийра. Амма кхьизвай кас дуьньядикай хабар авачир. Гьавурда авачир кас я. А бязибур гьадакай бейкеф жеда, хъяз кӀан жедач, гуьгьуьл хазва. Пара чӀуру ам я ма гьамани, инсандин гуьгьуьл хадай, инсандин кефини хадай. Гьеле идан за, вучиз им чи элет я лагьана, доказательство ма, и субут ийиз жеда ма. Месела, эгер ви чӀалалди тӀвар аватӀа элет, ам ви хсуси элет я. Чуьнгуьр лагьана тӀвар ава. Месела, тар авач чахъ. Тарди тӀвар авач. Тар, Азербайжан, Иран, и халкьди. Иранди адаз тар, тарчиз лугьузва, чнани тар лугьузва, тар лугьузва, мукьвал авазва. Иран халкьарни жи халкьар чун фадлай мукьвал халкьар саналлани. Гьам чавай лугьуз, тарчин, тар, нив-нивай къачунтӀа. Гьахьтин, гьахьтин абур ортахвални жемик я. Гьам гьеле чидач чаз. Гьеле чи халкьди ам пара ишлемиш ийизвач лагьай гаф я ма, и чуьнгуьр чи халкьдиз лап истекли я, гьихьтин барза лугьун ваза. Гьеле рикӀел гахвач са тӀимил чалай вилик вахтар. И чуьнгуьрдин сифте вахтар. И чуьнгуьр кӀвалера халичадикай куьр хвардай, кӀвале ягъазвачтӀани, ам ийизвачтӀани. Гьа халичадикай куьр хвардай, берекет хьуй лагьана кӀвале. Чизани гьа тарих. Халичадикай, хьана, халичадикай куьр хвардай. Абур вучиз ийидай тир? Адан себеб, адан мана чир хьун лазим яни? Лазим я. Ада ихьтин ама, и чуьнгуьрди чи халкь пара къутармишнавай элет я ма. Гьихьтин барза къутармишна? Каш авай вахтар авайни? Каш, мекь, четин вахтар, инсанар лап кӀевавай вахт авай. Гьа вахтунда Аллагьди ихьтин элет гана чаз. Руьзуь ашукьар гана, пай гана. Чуьнгуьр ягъаз кьил алцурзава ма жемятди. Чуьнгуьр гьайла, кашуникай ада фикирзавачир, кашуникай фикирзавачир, кьил алцурзавай. Лугьузвай гафари ашукьри инсандиз руьгь гузвай. Абур кӀвалахиз башламишзавай. Абуриз кичӀе жедачир. ТахьайтӀа къурху жезвай, кешила ажузарзавай. Гьа мани ягъ кван са. Са мани, гьа са мани. Кавказ стилдани хьурай, ахпа гьама Иракьа патай халкьарин стилдани хьурай. Гьи мани хкягъин чна? Ам хкягъ жеда, жеда, ам гьасилда катта. Ягъ са мани, гьикӀ мани катӀа ягъ са мани. Пара гьа кӀвалахдани инсанар нерегьят тир, абур ихьтин зайиф макьамар жеза, вуч жеза, гьикӀ жеза. Ахпа за фикирарна, чаз лап куьгьне ам авай мани, лезги чуьнгуьр лагьана. Гьам за хъувунва лезгинка формадиз. Гьам мехъерин гьавани жезва, гьам чи Кавказдин гьавани жезва. Гьа за хъувурдалай кьулухъди маса халкьари гьадакай парабур хъувуна. Сада пандур говорит, сада са вуч-то говорит лугьуз манияр акъатнава. Гьам за и лезги чуьнгуьр акъатна, амма запись, и телефондин гъвечӀи запись хьанва. Гила ам хъсан запись герек я. А мани виридан кьилел шагь хьиз хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гьам гьахьтин лезгинка гьей форма я. Гьахьтин. Гьади гьайтӀани жезва, яваш-яваш. Гьа, месела, агъсакъалар ацукьай межлисда, ихьтинбур ацукьай межлисда, гьадахъ ахьтин нетижалу гафарни жезва. Гьа гел. Кьуьлердайбур хьайила, фад-фад. Яргъи рекьер куьрбур, урус, араб вирибур. Яргъи рекьер куьрбур, урус, араб вирибур. Атурай чи дагълариз, ислягьвал кӀан къаримур. Атурай чи дагълариз, ислягьвал кӀан къаримур. Шай, шай, я дуст, я хъчи, тӀвар дуст, лезги чуьнгуьр чавгваз жеда, кабаб алай шиш кьаз жеда. Куьне, дустар, чи рикӀел гъиз, чи кафияр шад жеда, мугьманар. Лезги чуьнгуьр чавгваз жеда, кабаб алай шиш кьаз жеда. Куьне, дустар, чи рикӀел гъиз, чи кафияр шад жеда, мугьманар. Чи кафияр шад жеда, лезгияр. Ая. ГьикӀ я? Ай, ихьтин мад авани макьам? Ихьтин маиле авазва, абур ана казма, ихьтин рикӀел хкин за кваз ква. Жува теснифайбур авай. Шарвилидиз рикӀел мата вахтуни куьне атанвай, Айваз стхани, вуни атайла, гьам цӀийиз гьа амнавай, гьазурнавай ихьтин ам тир. Ага. Или рикӀел хтайтӀа ман арада. РикӀел хтайтӀа гьам я ква. Гьи, как раз гьида за хъша тир, гьам са ква. Ахпа авазва жува амнавай, гьаваягърикди чуьнгуьрди. Им лезги михьи чи гьавадин гьава я, жува теснифнавай. Къенин лезгийрин литературада Ашукь Ягьядилай кьил кутуна чаз чизвай ашукьар ава. Ашукь Ягьядилай кьил кутуна анлайни къвезва Ашукь Абдул, ахпа ида Ашукь Ширин, Ашукь Сакит, Ашукь Нусрет. Ну, ибур садни амач. Къенин юкъузни Ашукь Шемшир ава, Ашукь Айдун ава, Ашукь Адил ава. Мадни Ашукь Осман ба, Аллагь тухурай, ама куьгьне несилдикай я, аман амазма. Иги и цӀийиз къвезвай несилрин арада ашукьар авани, и сенят гьинихъ физва, и сенятдин рехъ гьи патаз я? Хъсан суал я, Кемран стха, лап герек суал я. Исятда и сенят, има ахьтин са сенят я, идаз миллет авай туш, и сенятдиз. Амма гьи миллетди хьайитӀани, гьа, белки де гьа чӀалал лагьайтӀа, гьадаз жезва ма. Эхь, ма, месела, инал аквазвани, ида зи гьам туш, гьатта зи кӀелар туш, ихьтин тар къвезвани ама. Гьам гьадан фундамент, инсанар арадал атайла, ам эвел ни къачур шей я, гьикӀ хьайи шей я. Бес и дуьнья вири сад-садаз килигиз, сад-садавай чирзавайди, сад-садавай къачузвайди, гьикӀ къвезвайди. Атана ахьтин шейэр кукӀудай, инсандиз кар гудай, инсандин кефи хкьадай, ихьтин къуватлу шейэрикай ам ийида ма инсанри. Ам тавун лазим я, гунагь кӀвалахар, ахьтин кӀвалахар, инсанри гьуьрмет авай абурукай хьайитӀа ам авун. ГьакӀ хьайила, идан давам икӀ жезва ма. Месела, гена килигайла, гьа инсанрин гафариз килигна, чахъ акьван жегьилар ава, хъсан талантар авай, гьа шей кӀандай. Маса ихтилатралди гьабуру гуьгьуьл хазва. Алудзава рекьелай. Гьа кӀвалах, маса ихтилатар икӀ я, ма, ашукь стхайги лугьумач. Лугьузва хьи, и чуьнгуьр жид туш лугьуз, чна им ягъана тийин лазим я. Гьахьтин гафар я. Гьахьтин гафар авазва. Жегьилрини фикирзавач хьи, ахпа идлани къейри, и диндаллай инсанар авазва, и салафит диндаллай, абур лугьуз хьи, гьич макьам ягъана кӀанзавач лугьуз чна. Гьахьтинбурни авазва, гьабуруни къайи ийизва чун. Къайи ийизва, гьелбетда. Месела, ихьтин гаф лугьузва, ма, музыка ягъайла, Аллагь рикӀелай фида. За гьар са декьикьа ам гъиле авай вахтунда, ам ягъадайла, мани лугьудайла, гьар са гаф за сивяй акъудайла, Аллагь галачиз агакь жезвач, ам за рикӀелай акъвазвач. АкӀ къачуна хьана хьайитӀа, бес на фу недайла, аш недайла, рикӀел хуьзвани вуна Аллагь? Белки гьа вахтунда ягъалмиш жезва инсан. Обязательно музыка патал туш хьи. Гьикьван кӀвалахар ийизва инсанди. Ахьтин куьлуь фикираралди инсанар алцурар, хъсан кӀвалах жезвач. Ахпа гьисятда и телебаяр, и чи патани ава заз, Кьасумхуьрел са хъсан жегьил аялди ам ийизва, вердишарзава. Чуьнгуьрни къачунва. Ахпа школадани хъсан къиметар ава адаз. И захъ галаз алакъа хуьзва, кӀелзава, чирзава манияр, лезги манияр, чуьнгуьр. Ахпа заз авазва Чечняда са аял, чечен миллетдикай. Чуьнгуьрни подаритна адаз, за са передачада куьз акунатӀа, гьабур, чуьнгуьр подарить авур ам авазва ютубра. Ахпа адалай савай, ибур тили чи Кавказдин халкь я. Южный Сахалинскида урусди ютубда акуна адаз зи ама, и гафар лугьуз, мани лугьуз ихьтин, вуч ятӀа ама, и зи абур. Гьана бегенмиш хьана, гьадаз зи чӀаларни чирнава, чуьнгуьрни чирнава, лезги чӀални рахаз чирнава. Гьакьван гьадаз урус аялди. Урус аялди. Ахпа гьам и мукьвара Москвадай атанвай тир журналистар. Гьабуру газетдиз акъудиз гана ам, чи лезги газетдиз. Чибуру, гьеле бейкеф тахьурай, чи газетчияр, муькуьбуру, гьахьтин кӀвалахриз, жуван шейиниз къимет тагудай са бязи вахтар жезва. Гьахьтин кӀвалахарни са кӀус инсан дарихарда. А касари ихьтин шей лагьана, им бес газетриз, бес малум, ютубдиз вегьена, са еке статья гьадакай кхьена. Ихьтин телебаяр ава заз гила. Яни им еке къуват, яни им еке лезги, ама чи чӀал чирун маса миллетди. А чибуру са низ ятӀани килигна гьа чӀал чирзавач, гьа чи культура, чи сенят квадарун хъсан аквазвач. Зи фикирар гьакӀ я, гьеле куьне вучиз къимет гузватӀа гьахьтин кӀвалахриз. Чан сагърай. Дагъустандиз саламар лагь, Дагъустандиз чи стхайриз саламар лагь виридаз. Абуруз лагь хьи, чеб гьикьван викӀегь хьайитӀа, чун гьакьван викӀегь жезвайди. Абуру викӀегь хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гьабурун уьмуьрзавай уьлкве, чна уьмуьрзавай уьлкведа еке я. Еке тир чукуна абуруз имканар пара я. Гьабурун имканар пара хьайитӀа, абуру чи имканрикай менфят къачуртӀа, чазни куьмек жезва. Хьайила, чан сагърай, саламатрай, саламар лагь. Сагърай. Аллагьди хуьрай. Пара шад я квехъ галаз.